Hello guys, good morning. Nolu appíng aiyol dungpéi, ngosin aiyol dung. Odokké silo Sunday, Misingpé Donyi long, ngosin ngolu bojarpé émna lendung. Bojar mane ngolu oyi soyi bojar mokapé gídakna, oinu bojar mang. Tolo Sokiting bojar to ajoko kom dampé padak. Oinu bojar to silo bondho é, éi mane na? Odokké supak ngoluk kotokké bojé motémang, 1 kilometer, 1.5 kilometerko bidak bona éi. Pongkai éi. Ala baiyé usil néna dubo. Anil dukua kangku. Odokké sé katong ngolu gate punarsé. Dong okaiko mosarong borola kangko. Ba sémpé mosayang ngolu aine lokhoném dak di lap dak émdak éi. Ukum no okai moyang ngolu. Odokké ala baba bí bike dong kélen dubo. Sé baiyé ngonyi gílentakbo, baba sélo. Odokké ngolu supak gípé émna lendubo. Bojé motéma, 1 kilometerko motédak monai. Ready ne? Ready. Sé Amlapatti Sariali dé, tolopé duk, sokké tolopé duk, sépé muri Sokiting puyébo. Sé lamté kari sé bayém podong akaji, émpila déga sé dung. Télé kato botténé gure etang kodung, baba, sé okodé. Sé Sokiting Sariali dé na? Odokké sokké tolopé arai araipé bojar dé dung. De. Wow, déko oying bojar dé, ngo édilosin kangkimangai, silo kangkidung. Hey guys, bang ulu kuda ko, tani é bheg, bike dukoi kama, bike dé muchung mata. Tani é bheg line line na tari dung, bike dukoi kama. Tapi ngolu bike dé muchung rokai géla. Tu mur tokké kangai oko oko oying lendudi gati kokki. Ai manama? Sé kekonsé sa bagan, lambé rui rui so bojar kídí bohi dung, odokké kekonsé sin sa bagan, aipé kapodak. Hey guys, ngolu ekdom mursok gípítakbo. Déko motéda bagoré. Sé gutei bojar patiko eleka sé prai 500 meterkopé araidak. Dékkotik araipé patilok bojarko, sémpila bagor pabo na. Éi. Odokké agot din do sé bojar kídídém bohinam uddesho do oinu ai, poisang kokki ngolu sé kohin rémangai. Apí aiké bari lo oyingko bomdungai, akoné oyingko bomyé, akoné porokko bomyé, akoné péjabko bomyé, sé gara do okkom okkai utpadon dagji édém bulum bomdagai, odokké bojar dopé gígela olai kamsudagai. No sém latok, ngo sém layé, no ukum dé sé kamang, ngo ukum dé sé dung, gotike sém no dotok, sém ngo dopé émna, olai sugela bomdakoi, odokképak hat bojar lenkang, kintu sim sudopak poisa bigela rénam system dé lenkangku. Sé kedi, kangkano, ré kato, sé bunmur sém kapé émli, aipé dugda. Odokké sé bolo nemo aimanama? Odokké sé gutei local bostu ngabona, kopak, odokké aga bostu ngabona, émpil habol dopodak bona éi. Ora polai. দাদা, ভৰাই দিয়ক। এই লোকেল হয় ন? লোকেল ঘৰৰ, নিজৰ ঘৰৰ। ঘৰৰ। ক'ৰ পৰা আনিছে? এই চাচনি, চাচনি। চাচনি ন? ঠিক আছে, ভৰাই দিয়কচোন এইটো। আধা কিলো দিয়ক। কুন্দুলি। Ala, baba bí nemu lalung, baba, édém na. 10 tokat pastangko PM. Aira puta puta rang na mukurese. Lalai, keitako lapé? Okai pastangko lato. Dostangko lalai. 20 tokako lalai. Bil bomnang kom daga malai. Sé 50 toka dutangko da lalabei. Sém. Aibor. Édém gap kato. Hey guys, sém permission 50 toka lato. Wow, this is a plum, very tasty. Sém ajoko raw meku. Sé tíyo ajoko rémi konda baba bí. Odokké sé bolo local porok, parong dé, péjab dé ga aimanama. পলিথিনত ভৰাই দিম। Hey guys, bojar tokké gílentakkubo. Tani é bhir é, jene tene gílentoku. Abila asi tígapsu rung, hotel tok gangela. Tanvi bagor kéngémda kaipa, tolo mane teko goto tu, odokké bí suro oko apin doma budung. Sangém tíngkai. Sangém tínggel gídung, odokké biskutko dogel gídung, odokké supak okaiko kénorung émda. So hotel so okaiko dola kosei? Dola suyé, dola rung éi. Bai bísin kénorung émda. Hey guys, sé kosori lang lalmohaném lata, rasgulla lang kosoriém baiyé bí lata, lalmohan lang kosoriém baba bí lata, hobun tebet, bang mo dopoyé, bai hobun tu. Anak tokké menang itu tu. Hey guys, supak ngolu dongaptabo, sém box sé mé bombidakku, ukumlopé. Sé Mahamaya Hotel so aipé mithaiém pada, aipé dopodagai. Manam dopodagai ai? Dopodagai. Éi? Mithai dé aipé dopodagai? Mahamaya so aipé aidak, nolu édílai gímíl dolang. Odokké silok bojar, oying bojar kídílok ataitkoi ekdom special bojar dé hoise aru ongo, sanné ongo, sanné ongo rébomdakku aru kom dampé sin pato. Sé aradung moa ongo, sanné ongo. Tunggu dopodak. Aru dékko dinko tola sin duladak, sanné ongo dak aru dopodak sin. Aru oying hitu hitu rétopona ahutko. Kintu so kom dampé padak, yumari homoi lo gípí mílo aru kom dampé padak, yumari homoi lo gípí mílo aiyadak, tarpor saptahik bojar to, saptahik bojar to aru lekon deobar lo mane gílai kobona. Émpila bulu yumari homoi lo kintu hostat bipakgel gídakku, mane kongapgel gídakku nana. Ngolu ako ajoko rokompé gíto, émpila ngolu odok kídí kom dampé patoma ona. Tothapi aidak, local bostu nga, ayuk bostu nga, émpila aidak pora. Odokké guys, supak ngolu ukumsé gípíl kumabo, silok video sé sagolong waibo. Appíng no like, share, subscribe bilang, bye bye.